Fakaalofa lahi atu, hanei ha tautolu a tau vala tala tutupu ke lata ia mo e pouli he pō nei. Fakamua, ko e aho Lotu he faahi tapu kua mole, ko e aho mahuiga he motu, ko e fakamanatuaga he tuaga 48 e tau tau pule fakamotu. Kua fakahoko ai e aho futi matini ke he Fale Fono Ua ki Halamahaga, mo e tolo atu ai e tau iki mo e tau tagata he motu ke he tauteaga mahuiga nei. Kua ha ha i ai foki e tau lilifu ne o mai pauaki he tau motu kehe ke kau fakalataha ke he tau fiafia pule fakamotu. Hanei a Soraya Magaoa mo e tau vala tala ia. Kua maeke falu he tau lilifu tokoluga mai he tau atu motu ko Niu Silani, Australia, Amelika mo Iapana ke fakalataha ke he fakamanatuaga pule fakamotu he tau nei. Kua fai magaaho e motu he nākai kitia mai taha he tau iki pule ha Niu Silani ke he tau fakamanatuaga pule fakamotu. Ati lahi a matalahi mo e fiafia e tau tagata mo e fakatufono ke fakafeleveia mai e iki pule he Pacific Peoples ha Niu Silani, Lilifu Aupito William Sio, ke he fakalilifuaga. Ke he haana fakamatalaaga ke toluaki ke he pule fakamotu, kua fakakite fakamua he Palemia, Lilifu Dalton Tagelagi, haana tau manatu fakalilifu ki a lautolu e tau lilifu ne kua momole atu. Ko e Patuiki Fifine ko Elisapeta ke Uaaki, mo e gutu vagahau he Fono Ekepule mai fakamua, Lilifu ko Atapana Siakimotu. Pehē e Palemia, lahi haana tua ki a Niue, ha kua nākai tuai nofo e motu ki lalo hifo ki Niu Silani, ka e kua fai tuaga ke fakaholo ki mua ke he tau atu motu kehekehe. Pehē a ia, nākai tuai nofo e fakafetuiaga ha Niue mo Niu Silani ke he matua mo e tama. Mai he fakamooliaga he tau fakafetuiaga ha Niue mo Niu Silani ne fakahoko mo e Prime Minister ha Niu Silani, Lilifu ko Jacinda Ardern, he mahina ha Iulai he tau nei ki Wellington, kua maeke foki e fakafetuiaga he tau motu ke fakafoou ke he tau magafaoa kua gahua kau fakalataha. Lahi e fakaaue ke he Fakatufono ha Niu Silani kua tumau ke leveki e Niue mai he tau mena mitaki mo e tau mena kelea he tau tau kua mole ki tua. Mua atu ke he magahala ne matematekelea e lalolagi mai he gagao Koviti-19. Kua maeke e Palemia ke fakakite haana tau manatu fakaaue ke he Komisina Tokoluga ha Niu Silani, Lilifu Helen Tunnah, mo e haana hagai Nigel Eales, ke he tau gahua mitaki kua taute mo e tau ofisa ha Niue ke lata mo e tau fakaholoaga Koviti. Kua fakakite foki e ia haana tau manatu fakaaue ke he iki pule, Lilifu ko Sio, ke he tau lagomatai mo e tau fakaalofa kua fakakite ke he tau tagata Niue ne nonofo ki Okalana. Ke he haana fakafeleveia ke he iki pule Foreign Affairs ha Australia, kua maeke e Palemia ke fakakite haana tau manatu fakaaue ke he Lilifu ko Penny Wong, mo e omoi e ia haana tau manako ke fakatumau e tau motu ne ua ke fai matutakiaga ke he tolu po ke fā e tau magaaho he tau. Ko e fakanofoaga he Komisina Tokoluga ha Australia ki Niue he tau 2020, ko e taha matapatu mahuiga kua maeke ke atihake mo e fakatumau e tau fakafetuiaga mo e tau gahua he tau motu ne ua ke holo ki mua. Tuga ni he kitia ke he tau fakaholoaga he Niue Waste Management mo e Recycling Plant, fale hila foou mo e falu a tau fakaholoaga ke fakahagahaga mitaki e vai mo e tau fakameaaga he motu. Ke he haana fakafeleveia ke he Ambassador ha Amelika, Lilifu ko Thomas Udall, pehē mai e Palemia kua lahi haana amaamanakiaga ke gahua kau fakalataha mo Amelika ke he falu a tau matapatu gahua kua lata mo e motu mo e atu Pasifika. Ke he haana fakafeleveiaaga ke he Deputy Head of Mission ha Iapana, kua fakakite he Palemia haana tau manatu fakaaue ki a Iapana ke he tau fakaholoaga kua fakatupe ke lata mo e Grassroots Project mo e tau masini gahua kua foaki mai he Fakatufono ha Iapana. Tokovalu e tagata Niue ne moua ai e tau fakamailoga lilifu mai he Fakatufono ke he fakamanatuaga pule fakamotu he tau nei, tokofitu ia lautolu ko e tau tagata taane, tokotaha ko e fifine. Ko e tau ke toluaki a nei ne taute ai e tau fakamailoga he Fakatufono ke lata ia mo e tau tagata he motu, ha ko e ha lautolu a tau gahua mua atu e mitaki. Ko e fakamailoga ko e Distinguished Cross kua foaki atu ai ke he Iki Pule ne kua okioki mai he kotofaaga, ko e Lilifu ko Pokotoa Ikiua Lalotoa Sipeli mai he maaga ko Liku. Ko e fakamailoga nei kua foaki atu ki a ia ke he motu ko Australia he mahina Aokuso he tau nei, ha kua nofo atu fakakū a ia ki ai he tau magaaho nei ha ko e malolō tino. Ko e tau fakamailoga Public Service Medals ke lata mo e tau gahua mitaki ma e Fakatufono Niue, kua foaki atu ai ke he tupuna fifine ko Fakahula Funaki, ke he haana tau gahua mitaki ma e faahi fakaako tama mo e tau gahua ma e vagahau Niue. Kua moua ai foki he Lilifu Fakatonu Fono he taha magahala, Lilifu ko Atapana Siakimotu, e taha fakamailoga Public Service Medal, ma e haana tau gahua mitaki ma e faahi fakaako tama, mo e tau gahua mitaki haana ke he mole ke he 50 tau tau ma e Fakatufono mo e motu ko Niue. Kua fakailoa ai he Fakatonu Fono e taliaaga he Lilifu ko Atapana Siakimotu e fakamailoga nei, to toka e ia e mouiaga nei he faahi tapu kua mole. Ko e tau fakamailoga ne fakahigoa ko e tau Community Stars, kua foaki atu ai ke he tupuna ko Pitasoni Tanaki, ke he haana tau gahua mitaki ke he faahi fakaako, ti pihia mo e haana tau gahua ko e tagata fakaliliu kupu, mo e haana tau gahua ma e feakiaga he vagahau Niue, ti pihia ke he haana tau gahua ke he faahi fakaagaaga. Tolu e fakamailoga Community Stars kua foaki atu ai ke he tau patu fuata tokotolu, ko Robert Rex Junior, ko Launoa Gataua, mo Satini Leoleo ko Albert Tasmania. Kua moua ai e tau fakamailoga nei ha kua tukulele e ha lautolu a tau momoui, ke liuaki mai e tau tagata ne kua tupu lekua ai ke he moana puke lahi he tau magahala loka e tahi. Ko e fakamailoga mai he Fakatufono Niue ke lata mo e tau tagata ne mua atu e mitaki he tau feua fetoko sipote, ne foaki ai ma lautolu kua moua pine ke he tau fetoko Commonwealth Games mo e tau Pacific Games. Ko e tau nei, kua foaki atu ai ke he tama fuata hū momi ko Duken Holo Tutakitoa Williams, mai he motu ko Niu Silani, ko ia ne moua fakamua e taha pine, ko e pine apakula, mai ia he tau Commonwealth Games ki Birmingham he tau nei. Tō taha mitaki he tau pine fakamailoga ia kua moua e lautolu, tuku atu e tau fakamonuina ki a lautolu oti ia, ke he tau fakamailoga kua moua ai he tau nei. Ke he falu a vala tala, ko e Iki Pule ma e tau tagata he Pasifika he motu ko Niu Silani, ko e Lilifu ko Aupito William Sio, ne fakamatala a ia ke hukui e Palemia mo e Fakatufono ha Niu Silani ke he fakamanatuaga pule fakamotu he tau nei. Kua fakailoa foki e ia e tau tupe lagomatai kua malikiti hake ai ki luga, lalafi atu ai 24 miliona ke he tau tupe ne fa moua ai he tau tau tolu oti. Hanei e tau vala tala ia. Nākai fa mahani ke kitia e tagata Pasifika kua tū kotofa tokoluga ke he fono kapeneta he Fakatufono Niu Silani. Ko e mena ia ne kua fiafia lahi e tau tagata mo e pasipasi ai a lautolu he aho futi matini, he magaaho ne fakailoa ai e hukui he Fakatufono Niu Silani ke he tau fiafia pule fakamotu. Fuluola mo e mokoina e Iki Pule lilifu ko Aupito William Sio ke he tau tagata Niue, mo e fuluola foki he haana tau manatu fakakite, hagaao ia ke he tokologa he tau tagata Niue ne kua nonofo atu ai ke he maaga nā ko Magele i Okalana, ko e maaga ne vili a ia ki loto he Fono Ekepule ha Niu Silani. Kua puhala atu he lilifu ko Aupito Sio e tau ui fakamonuina mai he Palemia mo e Fakatufono Niu Silani ke he fakamanatuaga he tau 48 e tau pule fakamotu ha Niue. Pehē a ia, to tumau e Fakatufono Niu Silani ke leveki mo e lagomatai ke he tau gahua fakalaulahi a Niue. Ko e mena ia, kua fiafia lahi a ia ke fakailoa e tau tupe ko e 24 e miliona tālā kua lalafi atu ke he tau tupe 81 e tau miliona kua foaki ai he Fakatufono Niu Silani, ma e tau gahua he Fakatufono Niue ke he tau tau tolu oti. Pehē e Iki Pule ko Sio, kua fiafia lahi a ia ke puhala atu e tau manatu fakaaue ke he tau tagata oti Niue, ha ko e tau levekiaga ke puipui e motu mai he gagao Koviti 19. Kua fiafia foki a ia ha kua maeke ke feleveia mo e tau tagata gahua he faahi malolō tino, mo lautolu foki he komiti gahua he Fakatufono, ke fakaaue atu ki a lautolu ha ko e tau gahua uka ke he puipuiaga he motu mai he gagao nei. Lafi atu foki ke he haana tau manatu e tuaga he vagahau Niue. Mo e tau lagomatai kua fita he fakailoa ke he motu ko Niu Silani he mahina kua mole, e tapikiaga he Fakatufono Niu Silani ke leveki mo e fakatū leva e tau vagahau he tau motu he Pasifika, tuga e vagahau Niue. Pehē e Iki Pule, ko e mohe miti haana tali mai he hoko atu a ia ke he Fono Iki Pule ha Niu Silani, ke fai fakaholoaga ke lagomatai ke he tau vagahau he tau motu he Pasifika. Taha ni e aho, po ke vala he aho ne hoko mai ai e Iki Pule he motu ko Australia, ko e lilifu ko Penny Wong, ke lata ia mo e tau fiafia pule fakamotu he tau nei. Ka e pete ni he kū e tau magaaho haana ke he motu, ka e loga e tau fekafekauaga kua fina atu a ia ki ai, kamata ke he fonoaga mo e Palemia mo e tau Iki Pule he magaaho pogipogi ia he Aho Lotu he faahi tapu kua mole. Kua fakamooli ai taha he tau fakaholoaga foou kua fakatupe ai he Fakatufono Australia ke he tau tupe ko e 2.4 miliona tupe Australia. Ko e tau tupe nei ke lata ia mo e tau gahua ke fakafoou mo e fakahagahaga mitaki e tuaga he vai inu he motu, ke mau e tavana mo e mea ke lata mo e tau tagata he motu. To fakaaoga foki e taha vala he tau tupe nei ke fakahomo atu e tau mitaki ke he tau fakaholoaga gahua he faahi gahua vai, ke leveki atu e vai he motu, ti pihia foki ke lata mo e tau potaaga he tau kiva mai he tau kaina mo e tau fale he motu, ko e tau sepitiki a ia. Kua mahuiga lahi e tau fakaholoaga nei he talahau mai he Iki Pule ko Penny Wong, ke he tau lagomatai he Fakatufono Australia, ke leveki e tau momoui tagata mo e mahuiga foki ke he moui, mo e hagahaga mitaki he moana puke lahi. Fina atu foki a ia ke onoono ke he fale tāvili hila foou ki Tuila, nākai la mau maopoopo a ia, to fakaoti haana tau ahiahi atu ke he hafagi he fale Niue Waste Management and Recycling Plant i Hikufenoga, Tamakautoga. Kua kau fakalataha a ia mo e Palemia Lilifu Dalton Tagelagi ke taute ai e fakalilifuaga tote ke he kaina foou nei he Fakatufono ne fakatupe ai he Fakatufono Australia. Ke he haana fakamatalaaga, pehē a ia, kua fiafia lahi e Fakatufono Australia ke fakatupe e tau faga gahua pehē nei. Ha ko e mena mahuiga lahi ke leveki e tau takatakai motu, mo e potaaga he tau veve ke moui malolō ai e tau takatakai motu, mo e moana puke lahi. Taha foki e lilifu mai he motu ko Amelika, ne kua leva foki e nākai fai matutakiaga e motu ko Niue mo e motu ko Amelika, ka e kua hoko mai e hukui he Fakatufono ha Amelika ki Niu Silani mo Niue, ko e lilifu ko Thomas Udall, mo e haana matakau ke lata ia mo e tau fiafia pule fakamotu. Mahuiga lahi ke he moui gahua he lilifu ambassador, ko e levekiaga ke he takatakai motu, mo e tau gahua ke puipui e tau motu he lalolagi, mai ia he tau lekua puna mai ha ko e hikihikiaga he matagi, maeke foki a ia ke fakafita ke he taha fakaholoaga tō akau ke he matakavi nā i Aliluki he aho Falaile faahi tapu kua mole. Ko e aho Falaile kua mole ne o atu ai e Lilifu Ambassador mo e haana matakau ki Aliluki, ke he uiina he Palemia, ke tō ai ua e akau avoka, ke fakamanatu aki haana fenoga mai ki Niue. Pehē a ia, mahuiga lahi e tauteaga nei ki a ia, ha ko e haana tau gahua ke lata mo e puipuiaga he takatakai motu. Kua fiafia foki e Ambassador Udall ke feleveia mo e taha he tau tagata ne nofo ai ki Aliluki, he magahala ne tō ai e afā malolō ko Heta he 2004, mo e pakia foki e matakainaga nei ke he afā ia. Pehē e Lilifu ko Thomas Udall, manako lahi a ia ke mahomo atu ki mua e tau fakafetuiaga mafola ha Niue mo e kautū ko Amelika. Ko e mahuiga he mailogaaga he tau hikihikiaga he matagi, mo e tau lekua kua lauia e tau momoui he tau tagata he Pasifika. Ko e lilifu nei ko Thomas Udall, moua foki e ia e falu tau fakamailoga ke he motu nā ko Amelika, ke he haana tau gahua ma e faahi takatakai motu. Kua liliu atu ai a ia mo e haana tokoua mo e matakau he vakalele he maama he aho i ne afi. Ke he pogipogi Falaile ia foki he faahi tapu kua mole ne fakailoa ai he Lilifu Palemia Dalton Tagelagi ki a BCN News e haana amanakiaga ke tuku fenoga atu ke he motu ko Rarotonga he aho Falaile ia. Ko e vakalele ne nō pauaki, ko e Air Rarotonga, hake mai i Atu Kuki Ailani ki Niue, mo e liuaki atu ai foki e Lilifu Palemia mo e haana matakau, o atu ai ke he tau fonoaga ke he motu ko Kolea. Ko e lā ia e hoko mai e Air Rarotonga, ko e tau manako he tau faahi pisinisi he tau magahala kua mole, ke lele mai e kautaha vakalele nei ki Niue, hanei kua fakamooli ai he aho Falaile faahi tapu kua mole, mo e maeke foki e Lilifu Palemia ke feleveia mo lautolu e tau takitaki he kautaha Air Raro. Hanei e tau vala tala ia. Kua maeke e BCN News ke fakatutala mo e Palemia ato fenoga atu a ia he faahi tapu kua mole he Air Rarotonga. Ko e vakalele hifo mai tamai pasese, lautolu nī ka hana kua fakatupe. So kua lata tonu ai ke moua e siana ke fina atu ki lalo, ke fina atu ki Auckland, ke moua e vakalele ne amanaki ke fina atu ki Asia. Ae ko e mena ka fano he aho Gofua kua tō mui nei, so ko e mena ia ne fakaaue ha kua maeke ke fina atu he vakalele nei, ke moua e vakalele ne fina atu ki Niu Silani. Ne hoko mai e Air Rarotonga ki Niue ato tā e matahola 12 he pale lā, mo e 12 e pasese ne fenoga mai he vakalele ia ke he motu. Nākai leva e hoko mai he vakalele nei mo e liu atu nī ki Rarotonga. Katoa e 14 e pasese ne fenoga atu he vakalele nei. Putoia e Palemia mo e haana matakau fenoga. Ke he mahina Fepuali he tau nei, ne fakatutala a BCN News mo e takitaki he Air Rarotonga, ko Ewan Smith, mo e lahi haana matalahi ke he tau puhala fenoga ha Niue mo Kuki Ailani, kua onoono ki ai ka oti e tau magahala Koviti. Pehē a Smith, lahi haana tua mo e manatu ke he tau manako he tau tagata he tau puhala fenoga ke he tau atu motu he Pasifika. Mai he taha fakailoaaga fakatufono i ne afi, kua maeke e tau lilifu nei ke fakatutala ke he tau puhala fenoga, tau puhala fakafoou tupe, tau puhala ke fakahagahaga mitaki e tau momoui he tau tagata mai he gagao Koviti. Mo e fakailoaaga ha Amelika ke he mailogaaga he tau fakatufono ha Kuki Ailani mo Niue. Lahi e fakaaue he Palemia ke he tau tagata Niue ne nonofo ki Rarotonga, ha kua fakafeleveia mo e leveki atu ki a ia he haana fenoga ki Rarotonga. Kua hoko atu tuai e Palemia Tagelagi ki Busan i South Korea, mo e haana matakau ke lata mo e fonoaga ke limaaki he Korea Pacific Islands he tau Foreign Ministers. Ke he tau fakaholoaga foki ne fakafita ki ai e lilifu iki pule mai he motu ko Australia, ko e lilifu ko Penny Wong, kua hoko mai a ia ke he faahi fakapuloa, mo e taute e taha fakalilifuaga kū, ke lata ia mo e taha koloa satellite ne foaki mai ai he kautaha ABC Australia, ko e taha faahi fakapuloa he motu nā ko Australia. Kua hoko mai foki e taha he tau fakafekau he Atua Niue ne nofo atu ai ki Australia, ko e ekekafo, ko e pulotu, ko Doctor Reverend Matagi Vilitama, ke taute e liogi ke lata ia mo e tau koloa foou nei he faahi fakapuloa. Hanei a Soraya Magaoa mo e tau vala tala ia. Kua maeke he hagai takitaki Esther Pavihi mo e takitaki he board Reverend Scanlon Misiepo he faahi fakapuloa, pihia mo e matakau gahua ke fakafeleveia mo e iki pule ha Australia mo e haana matakau. Lahi e fakaaue foki ha BCN kua fakalataha mai e akoako ko Doctor Matagi Vilitama i Australia, mo e fakamonuina e ia e hafagiaga he lapa ABC foou nei. Kua fakamatala he iki pule ko Wong e haana tau manatu fakaaue, kua maeke a Australia ke fakafetui mo e faahi fakapuloa he motu. Amanaki a ia he talahau mai kua tumau e tau fakafetuiaga ha Niue mo Australia ma e atuhau. Ne hafagi e fale fakapuloa he 27 e tau tau kua mole, he aho 19 i Oketopa, tau 1995, mo e lagomatai mo e fakatupe he fakatufono ha Australia. Pehē mai e hukui takitaki he faahi fakapuloa, lahi e fakaaue a ia mo e matakau gahua, kua maeke e iki pule Foreign Affairs ha Australia ke fakalataha atu ke he hafagiaga tote nei he faahi fakapuloa ke lata mo e lapa foou he ABC. Kua maeke foki e iki pule ke kitia mata e fale gahua ha BCN ne lauia mai he afi he mahina ha Me mai he tau 2020. Lahi foki e fakaaue ke he fakatufono ha Australia mo lautolu he ABC International ke he tau lagomatai oti ke lata mo e faahi fakapuloa. Kua fakakite tuai e ABC ke he TV Niue Channel ke ua. Ti pihia ha tautolu a tau vala tala tutupu ke lata ia mo e pouli he pō nei, matutaki mai he afiafi Tuloto ke lata ia mo e tau vala tala fakaperitania mo Soraya Magaoa. Ka tuku atu e tau ui fakamonuina ke he afiafi, nonofo ā mo e monuina e pō.